Ơi dŏ hăng gih yơh. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi tui ơi Markô čih. Mơ̆ng črăn 10, mơ̆ng glông 17 truh pơ 30. Tơm Yêsu Khua či nao, hmâo sa čô đuăi rai, tŏ tơŭt ƀơi anăp Yêsu Khua hăng tơña: Ơ Nai hiam, hơgĕt kâo amra ngă kiăng kơ čơkă tơlơi hơdip hlŏng lar kar kông ngăn? Yêsu Khua laĭ kơ pô anŭn: Yua hơgĕt ih laĭ kâo hiam? Ƀu hmâo hlơi hiam ôh, kơnơ̆ng ha čô Khua Yang Adai đôč. Ih thâo laih dŭm tơlơi pơtăn: anăm pơdjai mơnuih, anăm hơgao akŏ, anăm klĕ dŏp, anăm ngă gơ̆ng ƀlŏr, anăm plĕč lĕč, dŭp bĕ kơ amĭ ama ih. Pô anŭn laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Nai, djŏp mơta tơlơi anŭn kâo djă̱ laih mơ̆ng anet. Yêsu Khua lăng pô anŭn, khăp kơ ñu, hăng laĭ: Ih kơƀah sa mơta đôč. Nao bĕ, hơgĕt ih hmâo, sĭ bĕ đa mơ̆ pơpha kơ ƀing rin, hăng ih amra hmâo kông ngăn ƀơi adai. Laih anŭn rai tui kâo. Pô anŭn tlưh ƀô̆ mơta yua mơ̆ng hiăp anŭn, nao hơning bơngot, yua kơ ñu hmâo lu kông ngăn. Laih lăng jum dar ñu, Yêsu Khua laĭ kơ ƀing juăt tui: Tơnap biă pô hmâo lu kông ngăn mŭt amăng dêh čar pơtao adai. Ƀing juăt tui suek kơ tơngia yua kơ hiăp ñu laĭ anŭn. Samơ̆ Yêsu Khua laĭ dơ̆ng: Ơ ƀing ană, tơnap biă mŭt amăng dêh čar pơtao adai. Aseh găn amăng jơrum amuñ hloh kơ pô pơdrŏng mŭt amăng dêh čar pơtao adai. Gơñu lăng hlêng đŭt hlah hăng laĭ tơdruă gơñu: Tui anŭn, hlơi mơ̆ dưi tlaih? Yêsu Khua lăng pơten gơñu hăng laĭ: Hăng mơnuih ƀu dưi, samơ̆ hăng Khua Yang Adai ƀu tui anŭn ôh, kơyua dah hăng Khua Yang Adai djŏp mơta dưi soh. Pêtrô pơphŭn laĭ kơ Yêsu Khua: Anai gơmơi lui hĭ abih hăng tui ih laih. Yêsu Khua laĭ: Sĭt biă, kâo laĭ kơ ƀing gih, ƀu hmâo pô hlơi lui sang, ƀôdah adơi ayŏng, ƀôdah adơi amai, ƀôdah amĭ ama, ƀôdah ană bă, ƀôdah đang hmua, yua kơ kâo hăng yua kơ tơlơi mơak klă, hăng ƀu čơkă tŭ ôh tŭ tă anai amăng rơnŭk anai, 100 wơ̆t lu hloh kơdŭm sang, adơi ayŏng, adơi amai, amĭ ama, ană bă, tŏm đang hmua, wơ̆t kơ tŏm tơlơi kơpĭ tơnap, hăng tơlơi hơdip hlŏng lar amăng rơnŭk či truh. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta. Mơ̆ng hrơi Khua tal 28 thŭn anai, tơlơi mơak klă anŭn Yêsu Khua kiăng pơtô brơi kơ ƀing ta. Tơlơi yôm hloh. Tơlơi yôm hloh kơ ƀing ta anŭn ƀu djơ̆ kông ngăn gơnam tam mŭk dram ta ôh ƀơi lŏn tơnah anai. Tơm tơlơi anŭn hiam mơ̆n, hmâo yua mơ̆n. Samơ̆ Dêh čar Pơtao Adai kah yôm hloh. Khua Yang Adai kah yôm hloh. Tơlơi hơdip mơyang hlŏng lar kơ ƀing ta, anŭn yơh yôm hloh. Yua anŭn yơh ta dưi lui djŏp mơta, kông ngăn ta hmâo, gơnam tam ta hmâo, kiăng kơ tui tơlơi yôm hloh anŭn, kiăng kơ tui Yêsu Khua. Tui Yêsu Khua soh. Kăn kơ pô kah hăng ñu dŏ tlĕp hăng kông ngăn ñu pô. Kông ngăn anai kah hăng Yêsu Khua laĭ laih: Đang hmua ta anŭn yơh. Prăk kăk ta anŭn yơh. Kông ngăn ta anŭn yơh. Laih dơ̆ng sang anŏ ƀing ta dơ̆ng. Ta, adơi amai ta, amĭ ama ta, ană bă ta. Anŭn yơh ăt kông ngăn hiam brơi kơ ƀing ta mơ̆n. Biă dah lơ̆m ta mưn Yêsu Khua iâu ta, ta dưi lui abih. Anŭn yơh tơlơi mơtô anŭn, kah hăng thŭn anai pơčar ta, ta pơpŭ kơ thŭn mơyang ƀing pô djai ngă gơ̆ng kơ tơlơi đaŏ. Anŭn yơh ƀing gơñu lơ̆m kiăng kơ ruah mă đaŏ ƀôdah ƀu đaŏ. Ruah mă Khua Yang Adai ƀôdah sang anŏ, kông ngăn ta pô. Anŭn yơh ƀing gơñu ruah mă laih Khua Yang Adai. Ruah mă laih tơlơi đaŏ hloh kơ tơlơi hơdip ñu pô dơ̆ng. Hăng ñu ư tŭ brơi arăng rơ̆t tơkuai, arăng čŏng tơkuai, arăng kơpĭ kơpĕt, arăng čuh lui hmâo mơ̆n đơđa. Kiăng kơ djă dŏ kơjăp hăng tơlơi đaŏ. Hloh kơ tŭ kơ laĭ, kâo lui tơlơi đaŏ. Kâo juă lui kyâo bơrơkal. Anŭn yơh či hmâo tơlơi hơdip. Anŏ ăt dŏ hmâo anŏ prăk kăk, kông ngăn, sang anŏ djŏp mơta. Amĭ ama, adơi amai, adơi ayŏng. Laĭ kâo lui đaŏ đôč. Ƀôdah kah hăng ƀing rơnŭk, lơ̆m rơnŭk ƀing ñu anŭn, arăng laĭ ih juă kyâo bơrơkal. Anŭn yơh ih hơdip. Samơ̆ ñu ƀu ruah mă tơlơi hơdip tui anŭn ôh. Ñu hiam hloh, ñu djai. Kiăng kơ hmâo kông ngăn mơyang hlŏng lar. Anŭn yơh. Tơlơi anai anŭn, sĭt yơh ƀu djơ̆ laĭ anŏ Yêsu Khua ñu kiăng kơ ƀing ta lui abih, kiăng kơ tui ñu, biă dah ta thâo laih Yêsu Khua ñu lui laih abih, kiăng kơ tui ta, kiăng kơ ruah mă ta, kiăng kơ pơhơdip brơi kơ ƀing ta, kiăng kơ pơtlaih brơi kơ ƀing ta. Ñu ư tŭ añ djai tơnap ƀơi kyâo bơrơkal. Lui ñu pô. Tui anŭn yơh. Yua anŭn yơh anŏ amăng pran khăp ta thâo laih. Amăng pran khăp anŭn, ta dưi lui djŏp mơta. Kiăng kơ hmâo pô ta khăp. Amăng sang anŏ ta kar kaĭ mơ̆n. Mah ta pơdrŏng. Mah ta hmâo kông ngăn mŭk răm anai adih. Biă dah tơdah sa čô amăng sang ta anŭn hmâo tơlơi duăm ruă. Amra sĭ lui abih. Kiăng kơ pô ta kiăng khăp anŭn. Sang anŏ ta anŭn dưi hơdip. Anŭn yơh. Ta huač lu prăk kăk biă mă. Dum triệu mơi, kiăng kơ ĕp nao jrao pơgang, kiăng kơ hmâo ƀing nai ia jrao ñu pơsuaih brơi kơ ƀing ta. Anŭn yơh pran khăp. Tui anŭn mơ̆n Yêsu Khua ñu pơtô brơi kơ ƀing ta hrơi anai. Rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta hmâo jua jai kiăng kơ ruah mă tơlơi hmâo yua hloh kơ ƀing ta, tơlơi yôm hloh kơ ƀing ta. Ruah mă tơlơi hơdip kơ ta pô, kơ ƀing pô ta khăp. Anŭn yơh jing tơlơi yôm hloh. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi anai. Bơni kơ Yêsu Khua, bơni kơ abih bang ƀing ta.